መርሐባ ብኩም ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለት። እግል ዮም ምሴ ድሉይ ለሀላ አክባር ትግሬ እግል እቀድምኩም ቱ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር። ካልኣይ ዋዕላ ሜርሐት ድወል አፍሪቀ ወሩስያ ከሰተ። እት አቅሊም ዐንሰባ ዲብ አድመኖት ዓፍየት ምጅተማዕ ለረከዘ ህድግ ገብአ። እት ምዲርየት ሰንዓፈ ዐመልያት ዕንታት ስርግልት ክምሰል ገብአት ተአመረ። ሩስያ ወቅብለት ኩርያ ዲብ አተረዶት ዕላቀት ዕስክርየት ክምሰል አተፈቀያ ሸረሐ። ሐረከት ሐማስ እት እስራኤል ህጁም ሮኬት ክምሰል ወዴ ሸረሐ። እት ኒጀር እንቅላብ ሕኩመት ክምሰል ጀረ ተአመረ። እት ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። እት ካልኣይ መሕበር ጎማት ሜርሐት አፍሪቀ ወሩስያ ዲብ መዲነት ሴንት ፒተርስበርግ ከሰተ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ሹሩክ እቱ ለሀላ ካልኣይ መሕበር ጎማት ሜርሐት አፍሪቀ ወሩስያ ሰላም፣ አምን ወዐማር ሐንቴ ለትብል ሰቅራት ዮም ዲብ ሰዖታት አድሓ ዲብ መዲነት ሴንት ፒተርስበርግ ሩስያ ከሰተ። እተ መሕበር ጎማት 17 ሜርሐት ድወል ወአርበዕ ሜርሐት ሕኩመት ለልትረከቦ ዲቦም እብ ዓመት ወከይል 49 ድወል አፍሪቀ ወእግደ መነዘማት ወመሓብር ሻርኮ ህለው። ርኢስ ጅምሁርየት ሩስያ ቨልዳሚር ፑቲን እት አስመዐ ከሊመት መክሰቲ፣ እት አተሐዘዮት ዕላቀት ወሰደይ ሰብ ሽርከት ሩስያ ወድወል አፍሪቀ ዲብ መጃላት ደማነት ነብረ፣ ተጠውር አፍርዓት፣ ማልየት፣ ሽቁል ተጃረት ወአትመሞት ሕሳብ ለረከዘት ከሊመት ቀደመ። ካልኣይ ዋዕላ ሜርሐት ድወል አፍሪቀ ወሩስያ እስክ ፈጅር 28 ጁላይ እግል አተላሌ ቱ። አወላይ ዋዕላ ሜርሐት አፍሪቀ ወሩስያ ምን ዮም 23 እስክ 24 ኦክቶበር 2010 እት ሶቺ ሩስያ ክምሰል ገብአ ለልትአመር ቱ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምን ዮም 30 ማዮ እስክ 3 ጁን እት ሩስያ ዝያረት ረስምየት እተ ወደቱ ወክቱ፣ ርኢስ ፑቲን እት ካልኣይ ዋዕላ ሜርሐት አፍሪቀ ወሩስያ እግል ልሻርክ ለዐዝመዩ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ሴድያይ ርኢስ ቨልዳሚር ፑቲን ሀድጋ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ማሌ 26 ጁላይ ምንጋጽ ምሴ ምስል ሚስተር ኢጉር ላፍቲን ሴድያይ ርኢስ ጅምሁርየት ሩስያ ቨልዳሚር ፑቲን እንደ ዋጅሀ ሀድጋ። እተ ህድግ እብ ክሱስ ዕላቀት ኤሪትርያ ወሩስያ ወናይ ሙስተቅበል ጀዋንቦቱ፣ ክምሰሉማ ሩስያ እግል ድወል አፍሪቀ ለሰዴ እተይ ርዙቅ ምንመ በ፣ ምስል ለህሌት ሓለት እግል ተስዲር ውጡይ ሰበት ይሀላ፣ ኤሪትርያ እትሊ መጃል እሊ ለልተተቅድረ ዶር እግል ትውደ ናቀሸው። እግል ሕፍዝ ፈዓልየት ናይለ በርናምጅ እብ ገበይ ውዘራእ ካርጅየት ትሉሉይ ህድግ እግል ልግበእ ፋህመው። እተ ህድግ ወዚር ካርጅየት ኤሪትርያ ሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ጅምሁርየት ሩስያ አሰይድ ጴጥሮስ ጸጋይ ሹሩካም ዐለው። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ቨልዳሚር ፑቲን እት ካልኣይ መሕበር ጎማት ሜርሐት ድወል አፍሪቀ ወሩስያ እግል ልሻርክ ማሌ እት ሰዖታት ምንጋጽ ምሴ ቱ መዲነት ሴንት ፒተርስበርግ ለአታ። ካልኣይ መሕበር ጎማት ሜርሐት አፍሪቀ ወሩስያ እግል ሰላም፣ አምን ወዐማር ሐንቴ ለትብል ሰቅራት እስትብዱይ ሀላ። እት አቅሊም ዐንሰባ ዓፍየት ንዋይ ብቅል ወድዋር እንደ አከድከ ዓፍየት ምጅተማዕ እግል አድመኖት ለሀደፉ ህድግ እዳረት አቅሊም ምስል ውዛረት ዓፍየት፣ ሐርስ፣ እርድ ማይ ወድዋር እንደ መቃርሐት ለነዘመቱ ህድግ ዲብ ዮም 20 ወ21 ጁላይ ዲብ መዲነት ከረን ሰርገላ። ምዲር ዓም ክደማት እጅትማዕየት ኮሎኔል ተስፋጼን ግርማይ፣ ምን ንዋይ እት ንዋይ ለለዐዴ አምራድ ክምሰሉመ እብ ክስሐ ለመጽእ ብቆት እንደ ራቀብከ ዓፍየት ምጅተማዕ አከዶ ጅህድ ሕበር ናይ ኩሎም መአሰሳት ክምሰል ጠልብ አትፋቀዳ። መስኡል ዓፍየት አቅሊም ዐንሰባ ዶክቶር ሄኖክ ጸሃየ እብ ጀህቱ፣ እብ ደረጀት እድንያ ልትረኤ ለሀላ ለለዐዴ አምራድ ሓለት አድውየት ክምሰሉመ ሓለት ሐፋነት ተጀርዮ ለህሌት ተቅይር ጀው፣ መታክል ጋብእ ክም ሀላ እንደ ሐበራ፣ ሸቁል ዳፍዖቶም ልታከ ክምሰል ኢኮን ወደሐ። እግል ፈዓልየት እሊ፣ እብ ደረጀት ወጠን ምን ሰነት 2022 እስክ 2026 ናይ ሐምስ ሰነት እስትራቲጅያይ ስታት ዱሉይ ክም ሀላ እንደ ሐበራ፣ ሀደፍ ለህድግ አወላይ እግል ዳፍዖት ወካልኣይ ሄንስ ሳደፈ ምን ገብእ፣ እብ ሻፋግ እንደ ትፈረገ ሻፍግ በሊስ እግል ሂበት፣ ወሳልሳይ እግል ኢልዝሀር ምስዳር ለትትናሰእ እቡ አግቡይ እግል ፈተሾ ክምሰል ቱ ሐበራ። እተ ህድግ ዓመተን እድንያይ ቀዋኒን ዓፍየት ለትመቃርሐት መራቀበት ለለዐዴ አምራድ፣ ታብዖት ዓፍየት ንዋይ ወብቅል ክምሰሉመ፣ እዳረት ድዋር ወስታት ዓፍየት አከዶት ለአከስስ ሸርሕ እብ ሰብ መቅደረት ቀደመ። መሽተረከት እብ ጀህቶም፣ እምር ምጅተማዕ ዲብ ሕፍዘት ድዋር እግል ልዕቤ ጅህድ እግል ልግባእ፣ እምበል ቃኑን ለልአቴ ነብሪ ድቡእ ወስራይ መራቀበት እግል ትግበእ ቱ፣ እት አግቡይ መትናፍዖት ስራይ አዳም፣ ንዋይ ወእዝርአት ለሳድፍ ኢመትሐሳር እግል ልትመናዕ ለልብል ረአይ ወብዕድ ቀደመው። ሰክሬተር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ዐንሰበ ሰይድ ሀይሌ ተወልደ ብርሃን እተ ቀደማ ከሊመት ካቲመ፣ እብ ኢራቴዕ አግቡይ መትናፍዖት አርዛቅ ዲብ ዓፍየት ድዋር እብ ዓመት እት ዓፍየት ሸዐብ እብ ፍንቲት ለለመጽኦ መሻክል ክቡድ ሰበት ቱ፣ ለገብእ አግቡይ መትናፍዖት ደማነት እግል ተህለ እግሉ ኩሉ ለከስሶ ዶሩ እግል ልቀድም አትፋቀዳ። እት ምዲርየት አፍዐበት ስካን እዳረት ደዋይሕ ግልቡብ አሳሲ ክደማት እጅትማዕየት ለረክበቶ አካናት እግል ልትከምከሞ ቀረረው። እብ አሳስ እሊ፣ ምን ማርሳ ግልቡብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ሐድ 10 ኪሎ ሜትር ራይመት ለትትረከብ ከዛን ለትትበል አካን፣ ምን ዮም 21 ጁላይ እግል ሐድ 100 ዓኢላት እግል ሰከን ለገብእ አራዲ ክምሰል ዋዝዐ ወኪል ኤሬና ሐበራ። ለመባድረት ስካን ኖሶም ለነሰአዋ ክምሰልታ ለሐበራ ሙዲር ምዲርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ፣ ተውዛዕ አራዲ ሰከን ወመአሰሳት ዲብ ሙስተቅበል እግል ለአተላለ ክምሰል ተሄኒ አታመራ። ክል ዓኢላት 400 መትር መረበዕ ክምሰል ተሄበት ለሸርሐ ምን እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መሀንድስ መሐመድ እድሪስ ስሌማን፣ ክደማት ዓፍየት ወአግቡይ ዱሉይ ክም ሀላ፣ መድረሰት ወዕያደት ለትትበነቱ አካናትመ ህይ ዱሉይ ክም ሀላ አፍሀማ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ግልቡብ አሰይድ ሰይላሒ ወመመቅርሐይ ሽቁል አሰይዳ ሰሚራ ዕስማን እብ ጀህቶም፣ ለዐለው እቱ አካናት እት ሐቴ አካን እግል ልትከምከሞ ምኑ ክምሰል ሐረው፣ እሊ ሄኒ አሳሲ ክደማት እጅትማዕየት እብ ቀሊል እግል ልርከቦ ክምሰል አታቅደረዮም እንዴ ሐበረው፣ እብ ለፋይሐት ገበይ ክምሰል ሸቁ ዲቦ አከደው። ስካን እብ ጀህቶም እግለ ሽቅል ሸቁ ለህለው ጀሃት ሕኩመት ወእዳራት አቅሊም እንዴ ሐመደው፣ እግል ብንየት ወተጠውር ደዋይሖም እብ ክለ መቅደረቶም ክምሰል ሸቁ ሄና አከደው። እት ስፕዳልያት ሰንዓፈ ምን ኩለን እዳራት ደዋይሕ ናይለ ምዲርየት ለመጸው 135 መዋጥኒን ምን ዮም 13 እስክ 21 ጁላይ ስርግልት ዐመልየት ዕንታት ክምሰል ወደው ተአመረ። ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ ስፕዳልየት ዶክተር አታክልት ሐጎስ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ምነ ሐልፈት ሰነት እንደ አስተብደው ሰብ መቅደረት ሐኪም ዕንታት ዲብ ኩለን እዳራት ደዋይሕ ለትሐረኮ ዝያድ 1500 መሻክል ዕንታት ለዐለ እግሎም መዋጥኒን እበ ወደዉ ፍሕስ ለ150 ሻፍገት ረድኢት ለለትሐዝዮም ሰበት ጸንሐው፣ 135 ዐመልየት ቅርሐት ወሐኪክ ዐጽብ ዕንታት ክምሰል ገብአ እግሎም ሸርሐ። ቅርሐት ዝያድ ዲብ ዐበይ ክምሰል ትትረኤ እንዴ አሸረ ለልትሐዜ አላት ወመቅደረት አዳም ዱሊት ሰበት ህሌት፣ መዋጥኒን እብ ሸፋግ እስብዳልየት እንዴ መጽአው ረድኢት እግል ልርከቦ ክምሰል ቀድሮ ወደሐ። መስኡል ክድማት ዓፍየት ናይለ ምድርየት አሰይድ አሲር አልአዛር እብ ጀህቱ፣ መሻክል ቅርሐት ለሳደፈዮም ጀሃት ቀደም እለ እስክ አስመረ ወዐዲ ቀይሕ እግል ሊጊሶ ልትቀሰቦ ክም ዐለው ዮም ዓመት ላኪን፣ መሻክል ዓፍየት እንዴ ተሐፈዘ መዋጥኒን ምን ቅሩብ ለልትዓለጆ እቱ አካናት ሰበት ዳለ እግሎም ተዐብ ምኑ ክምሰል አባረው ወደሐ። እቱ እንዴ አትለ ቅርሐት ዲብ ምድርየት እብ ትሉሉይ ትዝህር ክምሰል ህሌት፣ እግድ ሰበባ እግል ልትአመር ሕፍዝ እግል ልግባእ ወትሉሉይ ዐመልያት ለገብእ እቡ አብካት እግል ልትካለቅ ፋና። ዐመልየት ለወደው አንፋር ጀህቶም፣ እት ባካቶም ለረክበው በክት እንዴ ሐመደው፣ እብ ሐከይም ለትትሀቦም ምክር እት ፍዕል ክምሰል ተርጁመ አከደው። እት ምድርየት ናቅፋ፣ ፈህም ሸዐብ ዲብ ቃኑን ወዴራይ ለመድ እንዴ ዐባ፣ ዶሩ ዲብ ዳፍዖት ጀረይም እግል ሊዚድ ለሰዴ መሓደረት ተሀየበት። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ምድርየት ናቅፋ ተለንቴ ተክለ ሀይለ፣ እብ ክሱስ ወራታት ፖሊስ መሓክም ደገጊት ወአትሐዘዮቱ ህዳየት ሐት ዕምር ክሽቦ ወመደረቱ ለከስስ ተውዴሕ ሐቆለ ሸርሐ፣ እግል ዳፍዖቱ እብ ሕበር እግል ልሽቀ ፋና። ሙጅተማዕ ብእምር ወቅወት ቃኑን ለኬደው ዲብ ረአስ ዐፍሽ ሸዐብ ወሕኩመት መደረት ለወዱ፣ ሰላም ወመስኩበት ደዋይሕ ለልሐምርጎ ዲብ ቃኑን እግል ለአቅርቦም አትፋቀዳ። መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ናይለ ምድርየት አሰይዳ ራየት ዑስማን እብ ጀህታ፣ ዴራይ ለመድ እግል ዳፍዖት ገብእ ለዐለ ተዕብያት ነቲጀት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምኑ፣ ምናተ ዓፍየት እጅትማዕየት፣ እቅትሳድ ወዐቅል አንሳት ሰበት ለአነቅስ፣ እስክ በዴ ዶር ኩሉ ምጅተማዕ ክምሰል ጠልብ ወደሐት። መመቅርሐ ሽቁል ምድርየት ናቅፋ ሰይድ መሐመድ ዐሊ ሻልዕ እብ ጀህቱ፣ ፖሊስ እምበል ሰደይ ሸዐብ እግል ለአድምዕ ሰበት ኢቀድር፣ እተ ሻፍገት ሐብሬ ዶር ሸዐብ እግል ሊዚድ አትፋቀዳ። ሐይሳም ወሐይሳት መታቅብለት ሐቆለ መትዐዳይት ሄነ አክባር ካርጅ። ሩስያ ወቅብለት ኩርያ ዕላቀት ዕስክርየተን ወእምን እግል ለአዳቅባ ክምሰል ሸቅያ አተፈቀያ። ለእትፋቅየት ዲብ ቅብለት ኩርያ ዝያረት ወዴ ለአስመነ ወዚር ድፋዕ ሩስያ ሳርጌ ሻይጉ፣ ማሌ 26 ጁላይ ወምስል ርኢስ ኪም ጆንግ ኡን እተ ወደዩ ህድግቱ። እተ ምናሰበት ሩስያ ወቅብለት ኩርያ እተ አድመኖት እምን መንጠቀት እግል ልሳደያ ክምሰል አተፈቀያ አከደያ። ዝያረት ሳርጌ ዲብ ቅብለት ኩርያ መናወረት ዕስክርየት ወዴ ለህሌት አሜሪካ ለልሓልፍ ልእከት ክምሰል ህሌት ሸርሓ። ሩስያ ሐረከት ዕስክርየት አሜሪካ ዲብ ሽብህ ጀዚረት ኩርያ ምነ ለልትዓረዳ ድወል ሐተ ክምሰልተ ልትአመር። እት ቅድየት ሽብህ ጀዚረት ኩርያ ሕድ ለሸቢህ ሀደፍ ለባ ጅምሁርየት ቻይናመ፣ እስክ ቅብለት ኩርያ ውቁል ልኡክ ናድአት ክምሰል ህሌት አትአመረት። መትሐዋራር እስራኤል ወፈለስጢን እት ለእኬት ደረጀት እተ ባጽሕቱ ለህለ ወክድ፣ ሐረከት ሐማስ ዲብ ረአስ ሀደፍ እስራኤል ህጁማት ሮኬት ክምሰል ወዴት ሸርሐ። እሊ ዮም 27 ጁላይ ለገብአ ህጁም፣ ፖሊስ ናይለ እስራኤል ዲብ ረአስ ፈለስጢኒን እት ስካን ቅጣዕ ቃዛ ወግንዳሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ወድዮ ለህሌት ትሉሉይ ዋጅባት ክምሰልቱ ለሐረከት አትአመረት። እበ ህጁም እት አርወሐት ለጀሬት ከሳር ለሸርሕ ሐብሬ ምንመ ኢህሌት፣ ለዐመልየት ላኪን፣ ዲብ ፍንጌ ክልኢቶም ጀሃት ለሀለ መትሐዋራር እት ለትወቀለት ረሽመቱ ባጽሕ ክም ሀለ ልትሐበር ሀለ። እስራኤል እግለ ህጁም ክቡድ በሊስ ክምሰል ተሀይቡ ሕብርት ህሌት። ቅወት እምን እስራኤል ዲብ ሰልፍ አምዕሎታት ናይ እሊ ወርሕ እሊ ዲብ መዲነት ጂኒን እበ ወዴቱ ዐመልያት 12 ፈለስጢኒን ክምሰል ሞተው ወዝያድ 140 ክምሰል ጃርሐው ተቃሪር ለሐብሮ። ለዐመልየት ለሳቀት ሐረከት ሐማስ ተራተ እግል ትፍዴ ክምሰልታ ሕብርት ዐለት። እት ኒጀር ማሌ 26 ጁላይ እብ መጃሜዕ ዴሽ እንቅላብ ሕኩመት ክምሰል ገብአ ተአመረ። ርኢስ መሐመድ ባዙም ምን ሰልጠት ክምሰል ከረ ወተሐት መራቀበት ክምሰል ሀለ ሜርሐት ናይለ እንቅላብ ማሌ 26 ጁላይ እብ ገበይ መርከዝ ተለፍዝዮን ናይለ ደውለት አትአመረው። ቅወት ድፋዕ ወእምን ኒጀር እምን ወመስኩበት ወጠኖም ሓለት እቅትሳድ ሸዕቦም ክምሰሉመ እግል አስነዮት እዳረት ለምስዳር ክምሰል ነስአው ለሜርሐት ናይለ እንቅላብ ሸርሐው። እቶም እንዴ አትለው ወክድ ብጽዓ እንዴ ዐለነው እግለ ኢትሐደደ ወክድ ሕዱድ ለደውለት እግል ልትበአ አምር ሓለፈው። መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ በህለት ኢኮዋስ እግለ እንቅላብ እንዴ ሳቀት ርኢስ ባዙም እብ ሸፋግ እግል ልትፈቴሕ ሐዘረት። ርኢስ ለመነዘመት ለሀለ ርኢስ ናይጄርያ ቡላ ቲኑቡ እተ ሀበዩ ኢሻረት ኢኮዋስ ኩሉ ሕርያናት ክምሰል ትትናፋዕ እብ ድግማን አከደ። መነዘመት መጅልስ ቅራን ወሕኩመት አሜሪካ እብ ጀህቶም እግለ እንቅላብ ለሳቅቅ ሸሬሕ አፍጉራም ሀለው። ምስል ማሊ ለልትሓደድ ቅብለታይ ምውዳቅ ጸሓይ፣ ምስል ናይጄርያ ለልትሓደድ ቅብለታይ ምፍጋር ጸሓይ፣ እብ ህጁማት መጃምዕ ክምኩም ርቡሽ ክምሰል ዐለ ለልሸራሕ ቱ። እግል ጋብሆት ለእርሃብ ሕኩመት መሐመድ ባዙም፣ ምስል ሰብ ሽርከተ ለትብለን ድወል እት ትትዓወን ነስኦ ለዐለት ምስዳራት እግለ ሓለት ዝያድ ክምሰል ከይለመያ መሐለለት ሸርሖ። ሐይሳም ወሐይሳት መታቅብለት አክባር እንዴ አትመምኮ ቀደም እሳርሐ ምንኩም እግድ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ካልኣይ ወዕላ ሜርሓት ድወል አፍሪቃ ወሩስያ ከስተ። እት አቅሊም ዐንሰባ እት አድመኖት ዓፍየት ምጅተማዕ ለረከዘ ህግሰት ገላ። እት ሰንዓፈ ዐመልያት ዕንታት ስርግልት ክምሰል ገብአ ሸርሐ። ሩስያ ወቅብለት ኩርያ አተረዶት ዕላቀት ዕስክርየት ክምሰል አተፈቀያ ተአመረ። ሐረከት ሐማስ ዲብ እስራኤል ህጁም ሮኬት ክምሰል ወዴት ሸርሐ። እት ኒጀር እንቅላብ ሕኩመት ክምሰል ጀረ አሸረ። ከሐይሳም ወሐይሳት መታቅብለት እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር ትግራይት እትለ ታምም ሀለ። ምስለ በርናምጃት ምሴት ኬር።